Paikin na kisha kuris, pait kino wogus taba Kafi yabar kuskis televizyon ka radio na sitina na idis kuba yabar kuskise. Sata mangu sata bot mangus kisa, at dennega mangus kiska dan akaba, tajet kabar na tenu. Turka cuka amtu kuba boya dansu sa Addis Ababa katama ka amtu tenu skiba. Yes amtu kuba dansu so, kwaya haisuba kuraba kis Doctor Abiy Ahmed, yes micamba no turba siaf kiska, titu kuba dian ka cuba skis, kyamba ga sitina ka amtu ki. Turka cuka setu kuba politika ka sitina irtas kis, yes sakuto diplomasi bat kyam kuba nogus kisa, nisku ka potu shi sitina ka nogu tamba tenu get kotu ki. Yes amta ba dansu sa, ni televizyon aidut teki shi sport samba tenu sa kuramba, wogus taba Kafi yabar kuskis televizyon na, aidut kuba yabar kuskise. Diyar mba turna, haisan ba tur yabna, yabushi, kalbus ndiatin, ashti kuba akurabana, Gobi matal dansu tusu aisu tatsabatenu. Aisus, isin bergis kis bazka, tusun atsinki akaba, nasus kisa, isitina ka dirusa, shifu mangu Tamrat ba ishkiza. Kafi gardu Gomma tala dansu tuusu goigis i tuusu sinkite is akŋaba tuusu i kiso kifshabateno. Kafi gardu Gomma tala dansu Addis Fana yisina kacu tuusu i so yisin bergi kwayana tuusu sinkite is akŋaba keji tuusu dodus kiso bergi kwayasa tuusu sinkite is akŋaba so diiru so. Yes diirus golika gotu goifat mucamba motusa atinte yagaba saidodus kisa shishkin kuduka tuusu atsuka yatsu biarin turiya aisamba. Saidodus kiso kesuso tuusu bab kumba mwatta kaibaso iyab kis gencuso shipin kiba is akurabano Gomma tal dansu tuusu goigis i haisuba akuraba dwana Asra Shifariyo kozaba kisteno. Yes yisin bergi kwayasa tuusu dodus kiso tuusu ika ushkus yagaba ka ika atinte ushkus yagaba motuso gotin goifat micamba is akurabano kozaba kisteno. Yes tuusu iso naksti tabaka badda matal dansu tuusu iyo is barus ngubas noguso na yar kwaf kis eduka tusaikin betinka yisin aikin sumu astin tuusu dodus kiso na yeduka ushkus nogun kubaso mangu tabateno. Yesa ti tabaka Kafi gardu Gomma tal dansu Addis Fana yisina kacu tuusu i haisuba akuraba dwana Mulken Ambi. Yes tuusu i kifshu golika ya arku ya bish ush tasaba micambana Gomma tal dansu so kaddu arku ya kis eduso is bos kubaso mahamte. Yes tuusu ika na yeduso bergi bergi ka tuusu dodus kishi tuusu na yeduka shipinte is tek baso mahaba kisteno. Saidodus kiso yes eduka arku yab kis shadin satasa drama na yeduka diante ushkus sesuka saidodus kis babus kiso ushkus emur tabano mahaba kisteno. Yes diru tabak golika tuusu dodus kis iyab kiso ushkus mahaba so. Saidodus kiso ika kite badda badda shengu golika teno ushkus peshkuba. Yes ish tuusu ika yete. Yes saidodus kis iyabus kiso saidodus kis dirutin titamte ushkus emer tabaso mahamte. Saidodus kisa yegamba piki atsinka tuusu ika ushkus sansambaso mahaba kis ushkus akurabaka. Tuusu dodus kiso shishkin kuduka yes ta ushkus po tabashi tuusu babus kisho wogusa atsamte. Yegambesh tuusu dodus kiso ushkus kwapasa shishkin kuduka amte tuusu ika ushkus sanambesho kozaba kisteno. Yabar ku kudu cuna sansush edian kuba kurabana Gimba matal dansu aisu tatsabateno. Aisus kudu kitna yabar kush potu sho akaba ikinga edian kuba dians kisa kalbus ne aidu samba kurabano tatsa. Ndian tosa kuraba Balacu Zalagish shifu mankuza. Yese santa yabar kuskis diapa setu kite akmba kutu irtas kisa Gimba mazal dansu akaba ka kusta wush nkite isye gabo mangu tabateno. Mazal dansu kitmbos kiso diata ba kutuka yatsu emra sista bano kozamte na kuka ekonomika wogu kite ushkush tagambano kozmba kisteno. Yese santa setu kite akmba kutu irtas kisa mazal dansu kias is dian kite yegabesh yabar kuskiso ekish kiba yatsu woguno. Mazal dansu kias atsumba kisteno. Gimbo mazal dansu bai haisuba akuraba bab Tibibir Asap golista kiamute ushmambosta. Yabar kuskis yese santa harku limata dians kisa dian kite ushkush akmbano kozin kayamte. Yes yabar kuskis diapa yese santa kai kite akmba kutu irtas kisishi mazal dansu kias ushkuna atsin kite ise gabano kozin ba kisteno. Katam kwa uchu mazalas kis mbaska kiba kutu irtas kis ushkutambeshi. Yabar kuskis kias ka isinta akurta ushkush amba genchuka mashinas kiso purtute mazal dansus kis mbaska is wuka bano kaisin ba kisteno. Yabar kuskis kias ngibuka akurte atsin kite ushkush akmba genchuka mazal dansus kis mbaska purtute wuka ba mashinas kiso akaba sata bata ushkush diamba kutuka mazal dansus kis mbaska yatsu wutetas kis setu kite isye gabano kaisin ba kisteno. Yes diata ba kutus kisa yabar kuskis sitina ka kotn kite ushkush aknambesho bab Tibibiru Asap wosuno saskin ba kisteno. Gimbo mazal dansu transporta ka kutu limata goigis i haisuba akuraba bab Addisu Ayyele golista potte ushmambosta. 2018 oikin bergista atutaba ginsuka 47.5 kilometra kutuskis ushkush diatambeshi ginsu atutabano kozamte. 25.6 kilometra kutuskiso diatute ushkush ni kabano kozumba kisteno. Yese santa akmba kutuskis mbazga kaite 21.5 kilometra kutuskis yabar kuskisis gencu asinkite is akngambeshi shishkin kutuka is diatabano kaisamte. Yes ta kaite 67 milena nakuka kutuskiso ushkush diatabano kozumba kisteno. Atutaba ginsus kis mbazga kaite 2019 oikin bergista diatamba kadu projekta kutuskis kizabano kozin kayamte. Yes kis mbazga kaite xa kutuskiso kanuka ushkush diru tambano tasus mba kisteno. Yabar kuskis diafa kaikite akmba kutu irtaskis ushkutambeshi 100 milena naku kesabano kozin kayamte. Yabar kuskis atsinkite akmba gencuka 7 milena bira dansu tabano kais mba kisteno. Gimba matsal dansus ashta kyamu kiba matsalaskis mbazga kaite Hibret matsala kit mba akuraba bab Kifile Demus golista potte ushmambosta. Yese santa yabar kuskis diafa kaikite akmba kutu irtaskis ushkutabaka yasu erma ushush sis tabano kais mba kisteno. Yes micambano Keci matsalaska kyamu kiba bab Mekonun Mangash golista kyamute ushmambosta. Yese santa yabar kuskis bata setu kiba kutu irtaskis ushkush ushkutambeshi kyasamba gencush yasu woguno atsumba kisteno. Shifuko Caraba matsalasta kyamu kiba. Bab Gebeye Gebre Mikial diataba kutu yabar kuskisish nakuka ikonomka wogu kite ushkush tagambesh yasu gencuna atsumba is akurabano aisimba kisteno. Hakaba sata bata diataba kutuskis yese santa kiba irtaskisishi ushku atsumba is akurabano kaisin kayamte. Matsal dansuka kyamsin kiba kutuskis is akurabano tasusimba kisteno. Yabar kuskis yese santa diahin kite ushkush akmba dianskiska yasu nakuka ikonomka wogu kite ushkush tagambano kaisin kayamte. Yabar kuskis hakaba sata bata ushkush nkucu bata kiba noguskisa gabaka fotuka ekis kitna ushkush markusamba akurabano kaisin ba kisteno. Na yabar kuskis ai harku gatsa kaba is akuraba mangu tabateno. Yesa kacu akursin ndi anto sakuraba tamirat bai na ina uskus karante aknama ai dutte san kyame. Dada get yes dada ka ushkus dian dian kuba so, na kisita baka gacu so kiba kiza gacu mata ka ibasa, gwampa ka akurte gwampa ka akurte, gimba sa ushkus ashun kuba no guso kiba teno. Gimba mata ka ibasa, gwaida so ushkus gin kuba no gus kiba teno. Yes gwaida ka ushkus gin na baka. Kata sa ushkus kas koshu golu ka kata sa ushkus deham baka. Yisin ka akurte ushkus biak na so akurus ushkus kome gaba diahin ki tas kisa ushkus shishta biak na sakal musamte ushkus diahin sa ushkus yisin ka akurte ain kite ushkus diahin kuba so yekis yes na kis kashu is akuraba ka yes kashu so na kis, yes anta na kis arku ya kis ka atin te ushkus ya gaba kashu is akuraba sa teno do na kis nasu nasu sasn kite na kis akin kaba. Yes ndi ang kaba bi akana gabsam te gabsa kolun baya kiza kata tete dante. Ngwa danya ka na iso gashi ta komeko na o gashi ta komeko. Dante isimbo ta ka koshun de mpesh akan ba kama. Ke biar ke isus te fa tete ke taraka. Taraka koshun de. Isi gatsin de nats gatsin nats koshun de. Gatsin de. Gabsa kiza ko gabsa ka ya gat. Tete na kis gidaka dante na ki ba win gashta ka dena gansa win kai gwamaka shoika shoika yes ka koshna tena na kis ki ba dante ngwa danyana ntibana juk nga yemte is da kuma jambesh fadu sum te jambesh gachu dante koshna nat gwai dana koshna nat zanga no te koshna nat. Yes ka dante koshun de dante kalbus de na ki watanes. Aisi aiti kubabi nkoshune wokoke koshinke wokoke. Gemte aiti ain kita nkoshun ko nkoshun ain kubabi. Nak gida ke se dia hish dia arto ten se dia kubabi nkoshun kubabi koshune koshinke ashinke koshamoke ashamoke. Gajalak shishta te kinse gaba. Alla. Alla gasta kabi da Alla ma yes mi jende ma gat kan kome kome da Alla. Tebs. Kofi kom. Utus buts. Ise di gashta kis kosh. Ui gashta kis kosh. Haga tekna gasa ya daga ga tekna dan shoy ta shoy in yapmba. Batsuma nako nako kosh ba gashta kade. Gashta ka na ya ya. Na ke serm. Yes ka kosh ngit gashta kis kosh. Gatsu gatsu inka batsa ka gashta kin kosh. A shish ta pot aga ya dek pot dek na gans ta shoy kadu shoy. Isus ya ba na zo te, nga zi kan koshi ba. Yese di ke so sine di, kaulush komte, galash komte, gebzush komte, gebzush de shi ne te do duka. Pe para ka ba, ko cho para ka chalo sine di, shi komte, gala isam, ngabsana, ndi, aga uchuka te, ndande janga, uchuka te, naga uchu nshikiza, naga dande na kesa mkumte, uchuskis, naga dande ismbata, ke ni yo Yesus, ke uchusa is kome gat, tamu ba pot, ak ma Yesus ni gapsa mpesho. Ke biar tamu pot, Yesus ni gapsa mpesho. Yes ka tek kosh, yes kan koch, ndodo. Kaulu komte, gebzu komte, tala komte, itsu komte. Ne di Yesus komte, ne so kaulu ka, yes ka wokte, dan te tek nuk ka kese dan, yes. Ke ka ba, inkap, inchin dok. Korkor aga tek ne, ya degen tek na, korkor aga nyap tek, koy mot mot kan kap, gatsun kap, ba. Shash ka tek. Shash ka tek ngap ma ga yer ga lat ka korkor ya bog, ya be koy wog te. Koy ya mot mot ka kyap te, ni ka bre. Yes te kyap te, me diama ga kyasu sas tek. Kyasu sas, shengu nok ma ya be, kiza ga abu te kyam te, kayam te. Kyasu sas tek, tala. Ukuka, eska. Ukuka, eska. Ship ne ti magata, nolto sich, nerika. Ukuka, esa ka wonna, me ti magata, ichi noltos. Yes, mi chama noltos, wa kyasas tek. Yes, mi chama budanda. Yes, mi chama budanda, ichi kome tsesi ba kyasas tek. Isanga ka, no ga batek na. Wo guta, korkor nkap nki, korkor nkap mbaka, no, no, tso. Korkor nkap mbaka, gatsu shash. Gatsu shash ka, ndiambaka, ke shobus. Shash ish gebzu gebzu. Gebzu gebzu. I kyatu tambesh, tiamba ordu tambesh. Ke shobus. Enkeng, enkeng ising dan. Ke shobus, enkeng dan. Tiamba short. Ishus kyat. Ishus kyat. Na ap natmba, tsara natmba, tsange natmba. Yes kan dan. Ke shobus, yes ka takna ka ishus kan dan, markin ka takna. Na kisi kala ni kisa kabe shi atu gala tana po suka hakan basa ta mangu yesta niki, mangu sa po singi akaba, ta jet ka banna teno, bai ngi akeniti.